Огъай, тохта, мен сеннге аны айтып, аны айтып бара турама. Аны айтып бара турама. Ангыладынг? Ма не этдинг? Ол кюн хычын этесе. Джылына. Огъай. А, неме, тиш чыгъаргъанына. Хычын этесе. Бир кесек гитче кружкачыкъла немени да къуяса да, хоншулагъа чачаргъа боллукъса. Мен бир затны унутуп кетгенме. Чачын джюлюген сагъатда да хычын этилип чачылгъан этеди. Ангыладынг? Всё. Болду. Джашха эки мал кесиледи, къызгъа бир мал кесиледи. Дискриминация. Муну да унутуп кетгенме. Мында бир. Мен унутхан затчыгъымы айтайым да барайым. Андан сора энди джылы джетди сабийни. Джылы джетгеннге джыл гырджын этелле. Джыл гырджын джети затдан этиледи. Джууап бир гитти класс. Акъыллы адамса, акъыллы адамса. Огъай, балаланы барын да бир затын билмесенг, не деп къарайса? Сора, значит, джети затдан: суу, сют, шекер, туз, джау, ун, будай ун, нартюх ун. Сора къуйрукъ бар эсе, къуйрукъчукъдан да туурайса да, тылычыкъ басаса, дрожжаны да къошаса, тылы басаса. Юч гырджын этесе. Бир гырджынчыкъны гитче этесе, гитчерекчик. Сабийни ма былай сюейсе да, ма былай сюейсе да, эки бут арасы бла тёнгеретген этесе. Джашауунг, джолгъа джюрюген джолунг чырмаусуз болсун, берекетли, рысхылы болсун деп, чомартлыкъ Аллах сеннге берсин деп, аны тёнгеретген этесе. Всё. Андан сора ол тёнгеретгенни аласа да, ол джыйылгъан адамлагъа барса, кусокчукъ, кусокчукъ берген этесе, юлешген этесе. Къалгъанын хоншу тийреге чачхан этесе. Ол кюн да хычын зат этип, неме, къурманлыкъ да этесе, башха этесе, сабий мында тургъан сагъатда тёгерегине болгъанны салгъан этесе. Къыпты, ийне, фонендоскоп, китап, ручка, къайдам, къамчи, къайдам, не затды, джаулукъ, не тапханынг, что, былай тёгерегине саласа, къояса, всё. Сора этесе да, сабийни ортасына саласа, чтоб сабий на вас не обращал внимания, вы все отдаляетесь. И все смотрите, что же он возьмёт. Фонендоскопну алдымы, значит, он будет врачом. Всё. Ата-ана теперь всё время в этом направлении его воспитывают. Это твоя будущая профессия. Сен ма гитче сагъатынгдан муну алгъанса, сен иги окъургъа керексе, сен врач болургъа керексе деп, ма аны компьютерине киргизтип тураса. Понятно? Ангыладынг? Вот. Да, чагъыргъа дери да салалла, тютюннге дери да салалла. Всё, ну, аллайла салгъанла бар. Поварёшканы салгъанла деп. Не? Поварёшка, ну, чё, къашыкъ да, уллу къашыкъ. Къашыкъ да. Къашыкъ алгъан повар боллукъ. Ну, повар, значит. Эгечими внукчугъуна. Ну, вот, повар будет, повар будет, значит. Муну уа нек салдыгъыз, къашыкъ деген? Ну, повар, шапа боллукъ, шапа. Зат боллукъ, ну, мало ли чего. Ну, короче, къууанчда бир зат боллукъ. Ну, аллай затланы алып, сора в этом направлении этого ребёнка всё время воспитывает. Понимаешь? Вот. Андан сора внушать этип. Внушать этип аны. Всё. Теперь биринчи, неме, таякъ берелле. Атха минип, агъач атча. Атча. Ангыладынгмы? Анга да къамчичик этелле, нё, чух деп, неме этип айландыргъан этеди. Экинчи, андан сора биринчи немеге чыгъады. 7 джылында, 8 джылында чалкъыгъа чыгъады. Чалкъыгъа чыгъады. Ма былай гитче чалкъычыкъ анга берелле. Биринчи чалкъысын былай этгенлейин, дюрю ма былай бир тартханлайына, уллу къууанч болуп, алайда джыйылгъан джашла барысы да уллу къууанч болуп, мал кесип, чалкъы тутду, чалкъысы тап барды, дюрюге бир къарагъыз, къалай ариу ауду деп, аны кёкге-кёкге атып, неме этип, и это он понял, что труд вот этот необходим. Он настолько ценится. Аллай багъалыды бу бичен. А бичен а кимге этиледи? Неге этиледи? Малгъа этиледи да. И тут же сразу же проявляется воспитание, уважение, воспитание ребёнка к животному миру. Понимаете? Вот всё это одно. Хоть он трудный, деп. Ну, ма алай. Андан сора школгъа биринчи барады. Школгъа биринчи баргъан сагъатда да эт къурманлыкъ. Школну бошады, эт къурманлыкъ. Къайдам, немеге, армиягъа кетди, эт къурманлыкъ. Окъуугъа кетди, эт къурманлыкъ. Всё. Ма алай барып тургъан. Юйленнгинчи дери ол сабийге эс бёлюнюп турады ата бла анадан. Ол борчду. Юйленип бошадымы, сабий туудуму, сен борчунгдан чыкъдынг. Ма алайды.